Hoi, kilak kulo muk mangga, oh, kilak ku muk mangga. Lok di muk mangga die, para basa sanak-sanak muk mangga, mangga yo. Ge si basai mangga yo gi. Tak mies, nadeak ne ge mies ge meli mangga yo, ade mirim mangga. Mangga matok. Nah, undok muk mangga campur siloi. Oh. Pek, pek. Enak. Asem. Wah, jauh mane meli ku mangga api. Ko pae, ko pae yo, ha? Ni si lok ko mangga. Ko madeak uku. Ye, ko nak ko mangga. Cencong, ko cencong ku mangga. Dok ku cemcong, hon, ni seyet ko yo. Yo. Pek ku nak siloi ko. Dan bau. Wah, ha.